Hello, ripengrang, sakantikon rimchaksoa, Simple Teer Formula channel-ona. Ripengrang, da·alni tarikko niangna, da·alni tarik de 2, 5 months, 2025. De, da·o de, na·simangna mijalo de first-o 36 kal·amo. Second-o de beta kal·ana? 33 kal·amo. Ian 33. Second-o de na·simangna PR number-o anga 33-ko on·a gnang. Deba first-o de na·simangna 3 house-niko, anga 3 house-niko na·simangna 32 on·a, 30 on·a, 31 on·a, 37, 38 on·achimmo. Anga hit number-o na·simangna 3 house-niko select ka·e on·achim. Ian ending repeat re·baiming na·simangna 3 house kal·oba 66 jokona. Ian 6 ge·sakode ra·baiming na·simangna 36 kal·jokmo. Da·o de, indake kal·aia na·simangna anga house-kode namen hit number-o on·atna man·achimmo, mingbonga select ka·e man·achim. Indeba jibongbon, da·alde na·simangna namen anga house aro ending-rangko ra·bataia, na·simang kal·e nina kusi ong·ode, kal·e nina gita man·aigenmo. Jibongbon na·simang first-o jemangan ra·e man·ja, second-ode na·simang je mandean ra·a, uamangde man·engenmo. Second-ode anga na·simangna PR number-ko on·ata gnang. Ian na·simangna namen success ong·amo. Da·ode, da·alni house aro ending-rangko anga na·simangna ra·baegen. Da·alni house de 3 mo. 3-ni value de 8. Ending de beta, ending de na·simangna 7 man·a, 7-ni value-ara 2 mo. Da·ode na·simang iakon tarie kal·na gita man·aigen. Je mandean da·alni bako house-ko ra·na sikenga, 8 ming 3-ko ra·bo, 3 ming 8-ko. Je mandean ending ra·na sikenga, 7 ming 2-ko ra·bomo. Ripengrang, na·simang uniko tarie kal·na de, 38, 83 dake kal·bo. 72, 27, 87, 78, 32, 23, 37, 73, 28, 82 dakemo iano ming 12 guti ong·katgen, na·simang uniko tarie kal·na gitaba man·aigen. Je mandean house aro ending-oniko ra·na sika, na·simang tarie kal·na sika, tarie kal·na gitaba man·aigenmo. Da·ode anga na·simangna da·alni bako mingsa ian na·simangna PR number-ko select ka·e ra·barongamo. De, gitalgipa manderang angni video-ko namnikenchim ong·ode, channel-ko subscribe ka·e donbo. Basakoba de na·simangna namen angni hisaprangba tip top ong·aimo, mijalba tip top ong·achim, na·simangna anga 37-ko on·jok, mijalni video-ko nibo na·simang, 37-ko on·a, uan 36 kal·skamo. Jibongbo mijalora ending repeat kal·jok, na·simangna ian namen success ong·jamo. Jibongbo, anga da·alo na·simangna house aro ending-rangko on·ata, na·simang uniko tarie kal·na gita man·aigenmo. Da·ode, da·alni PR number-ko mingbonga anga na·simangna select ka·bengamo. Da·alni PR number-ode na·simang ra·e nina sikode, da·alni PR number-ode ian 88, aro 22, aro 33, aro 77, 00 mo, iako kal·e nina gita man·gen. Ian da·alde na·simang kal·na kusi ong·ode, ia 00-ko kal·e nibo, angni hisapni gita, aro ia 88-ko kal·e nibomo. De, da·ode anga na·simangna, angni hisapni gita na·simangna ra·benga, na·simang kal·e nina gita man·aigen. De. Da·alni direct number-ko anga na·simangna select ka·bachimo. Na·simang kal·e nina kusi ong·ode kal·e nina gita man·aigen. Da·alni direct number-ode ian mingbonga anga select ka·bamo. Na·simang personal dingtangmancha ra·e nina sikode, PR number-onikode, ia 44-koba ra·e nibomo, ia 44 mingsakode na·simang. Bang·a bang·gija ra·chape nibo angni hisapni gita ia double four-kode. Ia double four-ko anga na·simano on·atja. Indiba ia double four-kode na·simang ra·e nina kusi ong·ode, ra·e nina gita man·aigen. De, da·ode anga na·simana hisap gita kal·china man·aigen. Na·simang anga angni hisapkoba na·simano on·ataigen. Na·simang kal·e nina kusi ong·ode, man·aigenmo. De, da·ode, da·alni direct number-ko anga na·simana ra·baenga. Da·alni direct number-ode ian 7 house-ni uniko ra·bene. 78, 72, 73, 71, 70. Iako na·simang ra·e nina gita man·aigenmo. Ripengrang, unikode na·simangna angni hisapni gita ia 78-ko ra·e nibo, ia 73-ko ra·e nibomo, ia minggniko na·simang ra·e nina gita man·aigen. 78, 73-ko ra·na gita man·aigenmo. Da·ode na·simana bon·kami hit number-ko anga na·simana ra·benga. Na·simang ra·e nina kusi ong·ode, ra·e nina gita man·gen. Da·alni hit number-ode mingsa house-oniko anga na·simana ra·bengamo. Ian 82, 83, 81, 87, 80. Iako ra·e nibomo. Da·alni hisapode na·simangna unikode angni hisapni gita ia 81-ko ra·e nibo, ia 82-ko ra·e nibomo. Ia minggniko na·simangna mak ka·ting angni hisapni gita. De, da·alode na·simangna anga jumangkode anga aganatgen. Mija tamni jumangdemo. Da·de iano a·bri damsa donggipao do·bokkora manggni kae donengamo. Do·bokkora manggni kae donenga. Da·ode ia do·bokkora sakgni me·chikma me·asa, me·chikma me·apa, sakgni mangmang bisongde cha·uangengamo, ia manggniko cha·uangenga. Da·ode ian meke ong·gen angni hisapni gitade, do·bok manggnide na·simana basakobade four four ia. Deba basakobade ja·a ge·bri ge·briko saniming 8-ba kal·amo. Na·simana ian 08, 80 dakeba kal·na gita man·gen. Aro double four, ia jumangde angni hisapni gitade double four, aro 56, 65 ong·genmo. Ia angni jumangde ian dake ong·gen, na·simang kal·e nibomo. Ia me·chikma me·apa sakgnigipade na·simangna 65, 56 ong·gen. Deba saksa nang·na, saksan ong·janigimin. Da·ode saksa mandeara ia cha·ugipa manderangkoara chingni do·bokara badiao niming sing·engachim. Da·ode do·bokkora bisongara chingade ma·sijade niming tol·aini ong·mo bisongde buringo kasrike donahaikode da·ode cha·ujok. Jamanode mikrakba changaijok. Ia mikrakba changaijok. Da·ora meke na·simangna ian angni piatanide do·bokde four ong·aigen. Manggnide double four ong·gen. Ong·jaode 8 ong·genmo. Bri bri chet. Na·simana single 8, 80 dake kal·aibo. Aro 56, 65, aro na·simana 8 house, 8 ending, 4 house, 4 ending dake ra·na gita man·genmo. Anga na·simangna pangnan an·tangni hisap ba target-ko na·simangna on·atronga, na·simang kal·e nina kusi ong·ode man·aigenmo. Mijalo anga na·simangna hit number-kode ian 3 house-niko on·achim, ian ong·achim na·simangna, indiba watchanggipako gujokmo anga na·simangna ia 6 ending-de re·bataijawa gita dakeming na·simangna on·atjok, indiba 6 ending-an re·bataiamo. Je ong·bo anga na·simangna da·alni house aro ending-rangko na·simangna on·ataha, na·simang kal·e aibujok, angni hisap ba target-ko na·simangna on·atahamo. Second-ode na·simangna ian 100% success ong·a. Anga na·simangna double three-ko pial nambalo on·a gnangmo. Na·simang je mandean ra·a, uamangde man·engenmo. De, da·alni video-de rangsan isiba sakantikon mitela.